Byen bonjou oubyen byen bonswa, sé silon lè-la zòt ka konèkté zòt si chèn YouTube la. Mèsi pou zòt ki fidèl a randévou-lasa. Kè Bondyé ouvè entèlijans an nou é kè nou kontinyé a viv sèlon pawòl-la. Bon fòs é kouraj pou zòt tout. Nou konnèt kè biten-la pa fasil pou on bon enpé moun, épi sa ki pasé la èvè mové tan-la. Kon yo ka di, lavi ka kontinyé. Kè Bondyé ban nou fòs. Alòs, nou jòdi lendi 19 sèktanm 2022, nou ka vwè on nouvo lèson. Tit a'y sé, sé nonm-la voyé mépri ba'y é yo voyé'y alé. An gran fransé, méprisé et rejeté des hommes. É paragraf maké la ka di nou kè dépi 6yèm lè-la jous 9yèm lè-la, sété nwèsè si tout latè-la. É koté 9yèm lè-la, Jézi kriyé, Eli, Eli, lema sabakhtani? Sa ki vé di, Bondyé an mwen, Bondyé an mwen, poukisa ou lagé mwen? Ou ka twouvé sa dan Matyé 27, sé vèsé 45 é vèsé 46 la, an ka rèktifyé. Annou dispozé nou pou lapriyè-la. Mèsi, Papa. Nou ka vwè on étap kè ou pasé adan lavi a'w la, la ou vwè kè yo voyé mépri ba'w é kè yo voyé'w alé. Wi, tousa fèt, mé sa pa anpéché'w kontinyé sa ou vin fè la, rivé a fè sa ou vin fè la, vin mò pou nou, pou kè nou sové. Kwa-la a pa on ti afè menm. Wi, Papa. É nou pa toujou ni lé bon réyaksyon douvan sila kè nou ka vwè douvan an nou. Nou ka fè nou mové lidé si moun-la menm. É sa ka mennen nou a pran mové désizyon, a menm voyé moun-lasa alé, a menm voyé mépri ba'y. Wi, tousa ka rivé. Nou ka mal konprann on moun, nou ka menm jijé'y, nou ka mal jijé'y. É nou ka menm kondané'y. É sa sé on pwoblèm. Papa, édé nou a konprann réyalité-lasa kè ou viv la, é réyalité-la kè nou dwètèt viv adan lavi an nou la. Mèsi pou limyè-la ou ké voyé ban nou, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, nou ké li dé ou twa vèsé, mé nou ké gadé an lèspri an nou plizyè biten. Tini lèfèt kè Jézi té dè nati divin, kè i sé kréyatè a syèl-la é latè-la, é kè i vini pou sakrifyé'y pou sé péché a tout latè-la. Sé pasaj-la kè nou dwètèt li la ka twouvé adan Matyé 12, vèsé 22 jis vèsé 24, ou tini osi Lik 4, vèsé 21 jiska vèsé 30, é osi Jan 8, vèsé 58 la é 59 la. É kèsyon-la pou nou pozé nou la, sé ki mannyè kè sé vèsé-lasa ka rédé nou a konprann sé soufrans-la kè Jézi pasé la, isidan si latè-la? Matyé 12, vèsé 22 a 24 ka di nou sa. Alòs, yo menné ba'y on moun kè mové lèspri rantré si'y, ki avèg é san palé, é i géri'y. Kifè kè san palé la té ka palé é i té ka vwè. Foul moun-la ki té la la twouvé'y èstébékwé. A pa li ki gason a David? É vèsé 24 la ka di nou, sé Farizyen-la tann sa é yo di, nonm-lasa ka chasé sé démon-la pa anki pa Bèlzébil, wa a sé démon-la. Jan 8, vèsé 58 é 59 la ka di nou sa: Jézi di yo: An lavérité, an lavérité, an ka di zòt sa, avan kè Abraam twouvé'y fèt, an sé. Paskè i di sa, yo pran wòch, yo voyé kont li. Mé Jézi kaché'y é i sòti dè tanp-la. É Lik 4, vèsé 21 a 30 ka di nou sa: Alòs, i koumansé pa di yo: Jòdijou, pawòl a sé liv sen la sa, sa kè zòt sòti tann la, i fèt. É yo tout mèt yo ka rann li témwanyaj. Yo twouvé yo èstébékwé pa sé pawòl a gras la ki té ka sòti dè bouch a li, é yo té ka di: Èskè a pa gason a Jozèf? A pa li ki gason a Jozèf? Jézi di yo: Asiréman, pwovèb la sa zòt ké di sé pou mwen: Mèdsen, géri'w voumenm. É zòt ké di mwen: Fè koté sit adan patri a'w tou sa kè nou aprann kè ou fè a Kapènawòm. Mé i ajouté: An ka di zòt sa an vérité, pa tini pon pwofèt kè yo ka byen risivwè adan patri a'y. An ka di zòt sa an vérité, té tini plizyè vèv an Izrayèl an tan a Éli, lè ou vwè syèl-la twouvé'y fèmé pandan 3 lanné é 6 mwa, é kè té tini on gran lafen si tout latè-la. É malgré sa, yo pa voyé Éli vwè pon yonn adan yo, si a pa dòt ki owa on fanm ki vèv a Sarèpta, adan péyi a Sidon. I té tini osi plizyè lépré an Izrayèl an tan a Élizé, pwofèt-la. É malgré sa, pon yonn adan yo pa twouvé yo pirifyé, si a pa dòt ki Naaman, Siryen-la. Adan sinagòg-la, yo tout twouvé yo an kòlè. An kòlè lè ou vwè yo tann tout sé biten-la sa. É yo lévé, yo chasé'y dè lavil-la. É yo menné'y jis an tèt a montangn-la, la ou vwè lavil-la té doubout, pou kè yo jété'y anba la. Mé Jézi pasé an mitan a yo, i pati. Lavi-la, sa ki fèt, é sa kè Jézi aprann moun, tout tan yo té ka konprann sa kè i di, yo té ka konprann sa antravè. É sa, ki sé moun-la ki alatèt a péyi-la, oben menm sé moun-la kè nou pé di ki òdinè la, moun kon vou é mwen. Mal konprann la sa fè kè sé moun-la kè i té vin sové la, ében, ka yo fè, yo voyé'y alé, é sété rayisman pou li, sé ki vé di la haine. Si ou vé, sété konsi sété on fanmi ki té ka twouvé'y douvan on timoun a'y ki rèbèl, é kè fò ou té rédé'y. Fanmi-la té paré a bay tout pou li. Mé malgré sa, timoun-la té ka voyé'y alé. É i té ka voyé mépri pou sèl moun-la ki pétèt té pé anpéché'y dè pèd li. Ében, sé sa kè Jézi tyenn tèt si latè-la sa. É nou pé konprann kè sa té asiréman rèd pou li. Matyé 23, vèsé 37 ka di nou sa: Jérizalèm, Jérizalèm, ki ka tchouyé sé pwofèt-la é ki ka lapidé séla kè yo voyé ba zòt la, konbyen fwa kè an té vé sanblé sé timoun a zòt la, kon on poul ka sanblé sé ti poul a'y la anba zèl a'y, é zòt pa té vé kè an fè sa. É wi, ka sa ka di zòt si sa kè ki té an lidé a Kris pa rapòt a voyé alé la sa? Èskè i té ka santi'y mal pou li menm? Sa ki souvanman ka rivé lè ou vwè nou ka santi nou kè yo ka voyé nou alé. Oben, èskè i té ka santi'y mal pou on dòt rézon? É adan dézyèm ka la sa, sété pou ki rézon? Sa ja rivé nou, kè nou santi kè yo voyé nou alé, é kè doulè an nou té kon ta Jézi, kon ta Kris. I pa té adan on légoyisité. Nou té adan on lapenn, é a pa paskè yo voyé nou alé, mé sé akòz dè sè kè voyé alé la sa té vé di pou sila ki té ka voyé nou alé. Pétèt kè sé on moun kè nou enmé é ki ka rifizé dè aksèpté sali-la an Jézi. Imajiné kanmenm sa kè Jézi santi andidan a-y. Li ki té sav byen menm sa kè i té ni a tyenn tèt pou sové yo, é ki té an menm di tan té tini an total konsyans dè sa kè voyé alé a yo lasa ka sinifyé. Sa kè i ké bay, konsékans a-y. Sé parapòt a lifèt kè i inosan kè Kris santi si fò ki sa atak a Satan. Sa nou li la sòti dè liv a Ellen G. White, Select Message, Mésaj Chwazi, volim 3, chapit 19, paj 129. Ka zòt pé aprann dè Kris ki pé rédé nou a myé jéré doulè-la é voyé alé la? Sa kè i viv la, ka sa ka montré nou? Kijan kè nou pé mété-y an pratik adan lavi an nou la? Sé si kèsyon-lasa kè nou ka bout épi lèson a jòdi-la, jòdi lendi 19 sèktanm 2022. Annou priyé. Papa. Papa, ou pran gaz menm pou nou. Ou soufè anpil pou nou, ou alé jiska mò, mò si lakwa-la pou nou. Wi, avan mò a-w lasa, yo voyé mépri ba-w. Yo voyé-w alé menm. Tou sa kè ou té ka di, yo té ka konprann li an travè. Sa té ka rété an travè a gòj a yo, si byen kè yo fè plis ki gòj kont vou. É jiska jòdi-la, onlo moun ka voyé mépri ba-w, onlo moun ka voyé-w alé toujou. É anki di sa ni on aplikasyon, on enplikasyon menm, sa vé di kè si nou ka voyé mépri ba-w, si nou ka voyé-w alé, sa vé di kè dé bra an nou gran ouvè pou di Satan, mi mwen. Paskè sila ki pa avè-w, sa vé di kè i kont vou, é si i kont vou, sa vé di k'i èvè Satan. Pa tini 150 chwa, tini dé chwa sèlman. É adan yonn a sé chwa-la, ou ké plis ki tonbé chwa. É i ka woudi-w sa ankò, sonjé sa. I di-w, an mèt douvan a vou lavi-la é lanmò-la, chwazi lavi-la pou kè ou viv. Vou é tout fanmi a-w, vou é tout fanmi a-w, chwazi lavi-la pou kè ou viv. Women 5, vèsé 6 a 8 ka di nou, pas, lè ou vwè nou té ankò san fòs, Kris, an tan-la ki té maké la, i mò pou dé enpi, dé moun ki pa té ka kwè. Apèn si yo té ka mò pou on jis, pétèt kè on moun té pé mò pou on nonm ki té ka fè byen, pétèt. Mé Bondyé ka pwouvé lanmou a li pou nou, difèt kè lè ou vwè nou té ankò dé péchè, Kris i mò pou nou. Wi, sé sa ou fè pou nou. É nou, kijan nou ka rèmèsyé-w? Kijan nou ka konpòté nou parapòt a pawòl-la? A sa an li la la, pa pawòl k'an sòti ay péché rapidman la, kon yo ka di vitman, sa maké dépi an syèk tan, dé syèk tan. Papa, mèsi, pawòl a-w pé jen chanjé, pawòl a-w ké toujou rété égal a li menm, égal a sa kè ou yé, Prens a lapè-la, Sovè a latè-la, Rédanmtè-la, sèl èspérans an nou asi latè-lasa. Mèsi, Papa. An priyé-w an non a gason a-w, sé sa menm.